Philippian mi kukuhou, shekhe keu, shikimithi keu, shighi lehi pano pitsü keu ninguno phike ghulakilo, tipaqo hupesüno ithulu nani. Panonguno akümlaqo hipau pesü tsa keu ye ighono, Alhou no akhokutsünghu kümlaqo lakhi, ikhi kulupu shighi, palo mla keu tipau ghili pesü, hilehi Philippian kukuhou lo, küpülümiqo shikimithi keu, eno panongu shekhe keu, shighi ye keu, shighi lehi apasü hipaqo lihelu keu shinani. Philippian kukuhou lo, küpülümiqo no puloni khishighi, Alhou mla keu hipau ye, Paul no pitsa keu ye, Alhou lau, ti ningu kümtsü no itehi ye shopping shicheni. Te ningu alaghi mall kijeje ighi khava, shopping mall qo kijeje ighi khava. O ningu kümtsü no itehi ye online lono shopping shiaje khani. Ke ninguno shopping shike ghulakilo, ningu thepiu, ningu ti mobile phone contact number lono inke. Ipu nono shopping shikeu kiqi lono, o shopping account tipau lo credit ighi chengecho. Point hije hi shivai, point hije hi shivai pu, tipau kutomo shivekelo, nono itaghi keu ningu ke ghulakilo, pisa kutomo discount shipüzü nono. Anyamaqo khikelo, tishi otsu shi inke. Ike, tipau gholau no, Philippian kukuhou mi no, Alhou kümlaqo, Alhou mla keu kümlaqo hipau ye, nongu ye Alhou lau no, ala shulu kipu, kutomo kikhe ani, ipi pitsü keu shighi lehi ithulu nani. Kisa lakhi khani shiani. Anga lakhi, Pakisau kuma ilicheke, Pakisau vilo, ne ipu birthday chai, kusha kumolo ipu birthday chai keu no ne, ipu ghenguno, chapel ighono alo keu lakhi ino jupe khipanike, ino chapel tipau khipesü birthday ipu gift shini, ishi pe Pakisau vilo kela, Pakisau no, ishi chongo jupüzü. Ikino te, pisa kela na sakapu, opu ghenguno birthday gift khingena, ipi injikela ye, anga tipau no, ipu vilo khupesü, ipu vilo khupesü ne chapel tipau khipesü patsü ne. Ikete apu birthday ghiva, ikelo kuchokcho sheghi, apu chapel ighono alo keu, apu no alo chekeu chapel tipau khipesü, birthday wish shipüzü, apu tse che. Apu no anga no gift tipau patsü keu ighono, palo kivi pamlo kikhi kuchou. Apu ye ithani, palau no pisa khulupu khipesü patsü ani ipikeu pa ithani kecho. Ikemu, panga no pa birthday lo gift hipau ighono alo keu kümsü lupüzü patsü keu, tiu no ighono pamlo kikhi shighi, anga shikimithi keu shike. Ningu kükhalaghi kisa hipau toi kene. Ningu lo keu ani kena. Alhou no keu pesü ningu kümapa tsa ani kena, thokha kümtsü pau ke. Ke ningu no Alhou tsa keu ye, palau no ighi keu pesü itaghi, patsü shila keu kecho. Pa honor sha keu ke, pa mla keu ke. Ikitipau, kisa hipau no, kichekipeu ishi ighi ningu, alolo khipüzü ishi kigha süsü ikhi keu shini shiani. Ti text no kusha shiva keu hu, ti ake do bidi ajo chighi lono mkuk tolo keu hu kusha shiva keu ne ti kümtsü pieces keu shimla nani ikemu. Bible lo, Alhou tsa lo, ishi phijike ghulakilo, ningu kümtsü no ithani. Agha kishi kümlaqo. Agha kishi pe akeu ye, ighono athoka shi, ighono aveksa shi, ive hupu shi apulaghi, ighono inia ina ive hupu shi ani kemu tipau pesü Alhou kümla lo paghi. Khasüve tsükeu, Alhou kümla lo paghi. Kutbove tsükeu, pepheve tsükeu. Tipau pesü no agha kishi kümlaqo, ishi pipilü nani. Kutomo akimighi, pano khemlano, avesa chengini. Kakini kutomo akimighi, akakini kutomo pighi akimighi, pano khemlano, avesa chengini. Ikihu tipau gholau no, ina avepu shi akeu, ighono ina avepu shi akeu, ina mlama sa keu, ighono shivema sa keu, ani kemu Alhou kümla pulo. Atughu shighi, hiu no akhotu ke, hiu no atughu ke, ipi kümsü lono, Alhou lau akümlaqo shighi, chighi saje keu. Tokho kümlaqo keu, kiu kelo kümlaqo keu, Alhou kümla püsaje khami kuala ighi kelo. Tipau lo khasüve tsa keu kyo, aki kitsa lo. Khashi, khadu kina namko pung lo. Sümi Baptist ko Purana Bazar lo lo kemi ena apham ko lo jilam la ke kha kemi kono. Akwa ki kin shipüzü. Alhou kümla shima sa keu, akükümsü sikle kyo lo kila. Hiye, azuno ishini pina, kike sisi ighipüzü, khasü sa keu kumoe. Kimo, zile na, zile tum kumo kimo, aküpügü, aküküpsala kila na hipaqo, akükümsü ipegel püzü kila ye, kümsü na. Loni khishighi, nini shikeu kahana, nchokeu kahana, ina keu kutolukena, tipau pesü kütkhake ghulakilo. Asali kutomo kütkhapelukeu ningu no chuluva. Ive hupu shakeu lo, Alhou kümla tipaqo ighike ghulakilo, tiu no atughu shini pupüzü, tipaqo lo kutbovekeu khasütsükeu, tipaqo pesü no, akipti kümlaqo, Alhou lau tsükeu papi shiani. Bible lo jike ghulakila, agha kishi kümlagho shivekeu, atuku kükame ake do chighi tsünya jo, chighi kila shi phese keke ghulakila, atopu, Zarephath la akeu, atopu tipau no, Elijah lau, pükümiye ai, asho aumkhu lakhi likhi ai, tili kighiji lakhi ai, tipau chono. Ye hina shaka shiva kena, thiveni ake, ipi buzu kümsa ake mo Elijah na ighi buzu, tipau pesü ashomla na, itsüve paghilo. Ashe khau, chuvepu, hina asha khashiva ake, ipi kümsa ake mo. Hina ashe khau ghuluke, ipi kümsa ake mo, Elijah na, ashomla na itsüve paghilo, ipi kyo ghulakila. Agha kishi shighi kuchokcho shighi, Alhou timi ke ipi kümsü lono, ashomla pesü tsüveke ghulakila. Alhou no keu toi, akichikhipa kümza kümla pe phekena, ningu kümsü na ithiane. Matha za kiveo ake do, mkutsügholo ajo tsünla na shiphike ghulakila, totimi lakhi na, ighono, ame kusho tsünkhi keu teli. Ampe kubuju jume, teli tipau pesü Jisü nukshekeu kili philunane. Pana pe ithave kibu shakeu, ighono akughupu, paghenguno, tsünkhi keu teli, ame kusho teli, tipau pesü Jisü lau agha kishishighi tsüvekeu kili tipau ko philunane. Luke atsa kiveo ake do, mkula khila, tili hi Jisü na, atopu lakhi na, akümlagho bolo, pisakti la pekhisa aghi tipau ithulu buzu, huno, Alhou pulo shiluvai, ipi keu. Kighongu, atopu tipau ye. Ighono, kumlo misha mthai, mighi misha mthai, athokha misha mthai, akhilaghi kahana ki misha mthai. Kighongu kupukuno shaghi keba kutomo sinjeni shi. Ikemo kitila. Lina pe ithake pu shakeu tipau pesü. Akümla pohula. Hekhisi zakeu Jisü na pishipau ithulu buzu. Alhou mlo kikhi huli ane. Agha kishishighi Alhou tsüvekeu. Akümlagho, Alhou lau mlavekeu tipaqo hu. Ninguno keu mlani kena, nono tukhou no shiagholo, achebo la khatha pesü tukhou no mo ithulu mlakeu alongo puzu, Alhou kümlapu, tipau mlakeu hu, Alhou ye tipaqo hu, thokha kümtsü, pishipau ithulu ani ke. Tono peni shi owa ajo no mlakeu opiu bala ithipekelo, opiu no mlakeu owa ajo bala ithipekelo pa keu, ku ono kea. Timi thima sakeu akhoto kumoi. Alhou no. Tipau pishipau ithulu aghili masa keu no. Omlo kuchou pesü. Akipti kümlagho. Agha kishi kümlagho lakhi shighi. Alhou tsa keu tipau Alhou no. Omlo. Okupulu. Tipau ithulu masa keu no. Akhoto kuchou kene. Apostle mi kaku kolo jukelo lakila. Alhou kümla bughengu no aki alu kümtsü je pesü na. Akipti kümlagho shighi. Avehupu shakimi lau mlalu keu ghili. Apostle mi ake do kini, ake do bidi. Hipaqo lo phikeghu lakila. Tipaqo thokha ithulu nani. Corinthian mi yesü, ake do, akiniu Corinthian mi lau yesü ye keu ake do tacha jo, lakila no pungu lo, ni shipisini shane. Macedonian kukuhou no. Tini no, ningu passage ye Philippi kukuhou no, kiu toi mlakina tipau ke kimtaki. Passage paqo kona koto shani. Corinthian mi lau yesü ye keu akiniu, ake do tacha jo, lakila no chu, pungu lo ishi pisne. Athikizümi achilimiqo, Macedonia kukuho qo lo Alhou küpükini tsükeu nino nongu pelo ithipeni shiani. Kughengu aghime kitikino pejukelo panongu lo kiviye kiche eno akagha no ihulo akeghi panou tsüjekini yeli qole pephe pieke. Kughengu ino ashepe tsülo ani. Panongu no kutoluke qhemi eno. Cho. Kutoluke qhemi eno. Tinguno alau ghi pano lolono ipeghe no tsei. Eno küpülümi kuphulu kepu kümla shilu pelo pi, puloni qhi ningu qhinjiu, ike hiye nino kümsümo mthekeu, ikemu panongu no, pano ampi pesü ampiu tsü paghi ke, tisheno Alhou pulo lono ningu lau tsei. Mla luma sakeu, football ma sakeu, tsü luma sakeu, mla luma sakeu, chighi saje pesü Alhou tsü luma sakeu, hipaqo ye aghi kela likhina, kupukuno shi aghi kela likhina pesü Alhou lau mla lo epikeu veu tsa kumoe. Kiu kiu doghulo kila shiaghi lo, kupukuno shiaghi ghulo kila shiaghi lo, athoka veksa shiaghi ghulo kila shiaghi pinamu, Alhou kümla psa je ye mla masa ke. Macedonia kukuho hipau no mla kiu ye akichi qhe. Pano ye kishi püzü, pano thoka, pano veksa, pano kümtsü kümsüna vena, pano na vibu shiaghi, pano kümtsü kümsüna vena, Paul lau akümlagho hipaqo, akukuphu kümla hipaqo. Jerusalem la, ighono amikiki, pukhumi ye ighibuza akighola kilano, küpülümi ghono avesa akighola kilano, Macedonia kukuho hipau no, akukuphu kümla, Alhou lau mla lukeu, Alhou timi lau mla lukeu kine. Kiu ghenguno panongu ye paqo mla lukea, Alhou tsana pitsa keu ye. Panongu no ighono puloni qhi kupukuno shi. Tsüvekeu nguni itaghi küghüsü no, Alhou kümla hipau shilu keu ye, atughü shi, panongu no, panongu mlo, panongu ghi, hipau pesü, Alhou tsüvekeu ghenguno, kupukuno shi ghi, Alhou kümla hipaqo pephelu ke, ipi Macedonia kukuho shikimithi keu, hipaqo pesü shi kilekthitsü keu ithulu ani, kiche kipe kivi la hiye la. Tsüma sai, ipikeu ghenguno kumoi. Kemu ghenguno ninguno, mlama sai, ipikeu pishipo ithulu kena. Tipau lo kümsü chile kelo. Ithokha, kudo kümsü puve aye. Iveksa kudo kümsü puve aye. Inaviu kusha ghi, iviu shiluma sa ghi kudo kümsü puve aye. Alhou kümla tipau ye kile hemu pe phemla nangene. Shimla nangene. Tighenguno, noni ithulu akeu, pishipo ithulu akeu, mlama sa akeu, ithama sa akeu, kükhama sa akeu, kutboma sa akeu, ithulu kela, tiuno atuku shi kümsü lo. Ena tikdo ningu ye mla süsü uma sa akeu ane. Bible lo pisa keu ye, Alhou ye ighono, tsüni shikhi tsüchekemi ju ighono, palo chene. Bible lo na pisa ngine. Alhou ye tsüni shikhi tsüchekemi, ighono pano alo chene shipe pitse. Tihi, ningu text lo ideghi shane. Ningu no ighono agha kishishi ghi, ikhi bebesü tsüvekeu gholo kila, kiu shicheni kea. Hilehi, phisisi iqi kela hilena, Paul no tipaqo ghile pesü pipa tsane. Tsüvekeu likhi kumo kemu, tsüvekeu thiu. Tsüvekeu thiu kiu shicheni kena, tipaqo pesü shi kilekthitsü keu, pitsü keu, shikumdo keu ninguno ithulu nani. Ajo chighi puno no chighi tsüni. Nongu Philippian mi ampino akivishi ithi ani ke, atsa kiviu pikila tughulu lo, kughou ino Macedonia khiveno, nongu likhino kumo aye, khuno kukuho mu isasü kütnano tsüje eno ikhilu pamoi. Thessalonica lo ino akukupa vihupu shive keloghi nonguno ghuthulakhi nguno alau itsüpuoi. Niye agho lajo ani ke kumoi, ikemu nonguno kiki achekeu lo alau kighi shelupeni ke phucheni. Agha kishishi ghi ikhi bebesü Alhou mla vekeu, Alhou ghenguno kutbo vetsükeu, tsüvekeu, kükhavetsükeu, hipau lo kiu ala shilu cheni kea pa ye Paul no pitsü akeu ye, nongu no kiki achekeu, hi kiu kiki akeu ghili pe ani kea? Kiu kiki akeu ghili pe ani kea? Nongu no kiki achekeu lo alau kighi shelu peni ke phu cheni. Tipau kiki ye Alhou no tsüvekemi lau, mlavekemi lau, kutbo vetsükemi lau, pa mlo kiki kükümgha, kungugha lo ningu ghenguno kiki pesü khipatsa akeu ghili pe ani. Hile lakhi vetha küta shilu masa keu ye, pisa pesü no xakulu khümla. Ayeghi, shou, atsütsü, kholo, kakini, khije khije aghi pinam poko kümtsü pesü no ni Hukato, iu xakulu khümlai. Tiye Jisü Khristo vecheo no kümsa no, pa vecheo no xakulu tipau pesü ni tsüva ke. Kima küpülümi lakhi no mlaluma sakeu ye, kungugha lo ighenguno, Alhou no kükümgha ighenguno kuto pesü khipatsa akeu, no ye tipau lo kuko kighi shi akeu vihutsa pesü pitsü akeu kihi ye. Küpülümi qo, nikujo ye kungugha lo nikujo saje khije hi kuto pe khilu ani kea? Alhou no, nijeghenguno kiki akeu lo khije hi kiki pesü khilu ani kea? Philippian mi kukuhou no Alhou kümla Paul vecheo no hipau shikeu ye, kungugha lo pano kini pekütsü akeu kikhi shi ghi Paul no hilehi pitsükeu ithulu ani. Paul no pano aviku shi akeu pesü pa tsüve püzü, pano pa vihu tipau shilu vekeu ghenguno pa ye Alhou kivi shikeu tsa pe amoi. Kima Philippian mi no pulo ni khi shi ghi Alhou kümla hipau pe phevekeu ye, pano kini kighi shelu akeu ghenguno, pekhola akeu ghenguno, pa ye tikidou no Alhou shikimithikeu tsa akeu tsa kihi ye. Nono ino kiu Alhou kümla pusaje lo kutbo lo ani kena, khasütsü lo ani kena, kungugha lo o kini pekütsü lo ani ipi Alhou kuthu lo ningu ye, tipau alhou lo khipüzü Alhou kümla shilu masa keu shi ghili hi ithulu ani. Solomon alo kütsüu no ishi pipitsei. Ahole chikha khi, mkupdi mkupungu lo ishi pisini shani. Khamiye kümsa no tsüve namu alhou kini mishi. Khamiu ye, tsükepu shi akeu süchile vekeghi, akagha shi chene. Khamiye kümsa no tsüve namu alhou kini mishi chene. Kima khamiye mla kepu shi akeu lo ghi, kutbo kepu shi akeu lo ghi, chighi saje shi akeu lo ghi, tsümove keu ghi, pano kümsü ke kutomo pekelo anga shi angemo. Bible no pe akeu ye, akagha shi ve aghi ve chene, athoka shi ve aghi ve chene. Gihu, tsükeu lo, Alhou no ni küxü lo itaghi, ni tsüchile nikeu, ni tsüchile chekeu, ni la khakhisü chekeu, alaghi heshi chekeu, kükümgha ajeli kutomo lono ani. Ike kükümgha hipau ye, ka kini laghi lo likhi no ni kümgha tsü nikeu kumoi, kemu ni no kha kelo, asha ngu pivitsü no, nta ghulu pe no, ni shi pivitsü no, ni lau akümla kivi tipaqo kutomo, Alhou no ni lau mla tsüle chekeu tipaqo vihughi kene. Luka tsa kivi akedo 6 shi tache, Jisü no ishi pei, tsülou, eno otsü nani, otsü chile nani. Akimighi bohu, chili, inada sü, kuno sü, eno yeleqo ye nongu lo, sütsü nani. Ye tiye keu, toi keu, kükümgha tsa kea. Nono tsükeu lo, Alhou no alaghi hipaqo lono ishi we, hichi jehi lono ishi, otsü tsüle nani, kughengu, nongu no akimighi pupe ita keu, pesü nongu lau mighi chile pu nani. Ighono akichikhiva kümza pu, kikimiye kupukuno shi kümgha tsü chekeu lo, kene ni lo ye ne, ni lo ye athoka lo kumo. Tsülo pe akeu ghenguno Alhou ye athoka shi angeghono pa tsü akeu vehutsa kumo. Thoka kümtsü ino shili kisa lono vekeu hu toi. Thoka kümtsü pau kiku, pau kena, pana ampiu kena. Keningu ye kiu pisi patsi shilenu kepu ai. Alhou ye athoka lhou kumo kine, kutomo no Alhou ye athoka lhou kagha shighi, tsülep kighenguno tsüghü shazi shilo, akümla gho tsülo Alhou kümla tipaqo lo, kutbo tsülep kighenguno Alhou ye athoka lhou kighenguno, athoka shani kighenguno, tikumoe. Kima omlo ye kiu khemla ani kena, okupulu ye kiu khemla ani kena, Alhou no pochejuni kighenguno ke. Kighenguno no kümla gho ipaqo pesi Alhou mla kiu hi Alhou mla kiu ke. Alhou mla kiu ke. It's an act of worship. Your giving is an act of worship. Hiye ololo no ipeghi püzü Alhou mla kiu, aghokulu shiluve kiu, Alhou kimiye kiu, michipu kine. Ike tono Alhou no athoka shi aveksa shi ange ghono, kimiye püzü, ni athoka shi ange kupusülo, ikimiye sülo, ipi ningu lo pikeu tsa kumoe. Gihu, ningu hipaqo vetha küta shilu püzü, ningu ye Alhou mla thima sa kimi, timi shi nani, shima sa nani. Tsükeu lo, agha kishi shighi, pephe pesü Alhou mla kiu lo, Alhou kümla lo, kutbo kiu lo. Alhou no ighono tipau ye, agha kütsüngü kümla gho lakhi toi. Ikhilu sünane. No ikhilu süchine. Ipikeu shighi Paul no. Hilihi. Ajo chighi tachana no tipau pipa tsani. Nongu no itsüpu kiu eno tinguno alau ghi ithulu vai. Nongu no Epaphroditus lau no agho tsüpu kiu ithulu ke niye lukümkha shivai. Tiye agho kütsüngü kümla gho Alhou lau ikhi phekulupu eno papulo gha kishi ke. No nopuloni khi, nopuloni khi, ololoni, iloloni ipeghi püzü, Alhou kümla hipau lo chosü lükeu ye. Hi ighono pleasing. Ighono Alhou no mlo kikhi shighi, ikhilu süchekeu. Ke Paul ye, pana atsa hipau ye kela pa ye, kucheu ye sü akau lo, ishi kümsüjughi atsa hipaqo yekeu shighi. Commentators ghono, biblical scholars ghono, pisikeu ithulu ane. Ike tiye. Bothu ba ke do. Tache, ajo mkulo no ishi phekhi ke ula kila. Noah na. Noah na akipti kümla gho. Alhou lau mla ke ula kila. Alhou no tipau ighono tsüngkhi shighi, ighono palo khi shighi. Kighengu Noah no ighono puloni khi shighi. Akivi gho lo gha akivi kishe pesü. Akipti kümla gho. Agha kishi kümla gho. Alhou lo pephe tsü ke cho. Ke tipau Alhou no tsüngü lukelo tipau no ighono pleasing aroma ishi pancho. Pleasing aroma. Ighono tsüngkhi. Ighono tsüngkhi. Mla lukelo ighono pa mlo kikhi ye shishe shi püzü tlena pana ishi. Pe. Niye te kile himo azü pesü aye khaipolo timi kütsamai. Malaki, ake do lakhi ajo, tsügholo no chighibla phike ghula kila. Tlehi Alhou no, mchokeu tsa. Israel mqo lo mchokeu tsa pe. Kighengu, Israel mqo no, Alhou no kho akeu ye tukute kaha keu. Ighono aghile keu, tukute kaha keu khoi kemo, panongu no, tukute akeu, kisikini, kimugho ikeu. Tipaqo pesü akipti kümla ghula ki shighi, Alhou chinekile pe itha keu, Alhou ye, panongu lo mchokeu ae. O vehu shilvet khau no, i vehu shilvet khau no, alak tile ipeghi keu pesü, e hi, hi nomu. Takha khan lo kuhou kela, hi nomu akümla gho tsüveni. Lotimi ho lo kuhou kela, totio ho lo kuhou kela, hipaqo pesü nomu akümla gho shiveni ipi, nikjo no tishi kümsü püzü Alhou mla chegha ye, Alhou ye, mo pe angine. Ino kiu shinsheng la ivehu kümtsü shilvet kau no tila, alai veghi keu pesü, Alhou tsaki te tuku tie shive keu kümla gho lakhi shighi, Alhou ye kümsü mthai. Hile hi mchua keu kighi ye akiviu pesü, tukuti kaha keu pesü no, imlalo, itsülo. O akiviu pesü, nono ighono akukupu shi kümsü chekeu tipaqo pesü, Alhou mla lo masa keu, Alhou gihulma sa keu, tipau no akhoto shighi hile hi pitsikeu ithulu nani. Paul no Philippian me kishi, Philippian lo kukuhum kupulum kono kishi kono, agha kishi kumlagho aghoche. Hipau pesü Alhou mla keu shighi Paul lo mla kena. Paul sike kumoi, kemu Paul no atsa kivi bo pikilha chekeu aghizla missionary journey la chekela, pano avibu shi akeu Paul lo Philippian kukuhum kono palo mla keu. Kupukuno shi, lukumkha shi, palo mla keu tipau, hiye Alhou mla keu lakhi ke, Alhou lo worship shi akeu lakhi ke ipi pitsa keu shighi ningu no hile hi ithulu nani. Alhou ighono aghoche, akipti kumlagho ghoche, agha kishi kumlagho ghoche shighi ningu no kümsü lubuzü Alhou tsa ye. Alhou no nina avibu shi akeu tipau pesü itaghi, ayeghi polo kha kila ghi, kungu ghala ghi, o kini pe kütsü lo ani. Akiniu no ayeghi lo ghi, Alhou no nono avibu shi akeu vekiyeghi, nikjo kumgha tsüngeu tsa pe ani. Ino luni shi akeu kümsü kumo kine. Kimo khüla keu na khoto kuno avibu shi angin Alhou no itpo ithani kecho. Your needs, ketono your wants pe amo kine. Timi wants hipau ye ashakha ghile kha ke. Ino luni shi akeu, ino shini shi akeu, ashakha ghile kha kine. Limitless. Kemo nono need, o need, o kükülo nono, hi kono, avekwa kono, khoto pe kümsa keu, Alhou no. Tipau lo mla tsüni pe akeu kine, keu vetha küta shilma sa keu cho. Ina Alhou tsa ye, Alhou no, ina avibu shi akeu kümsü itsünani ke pe kümsü chegha na, nono Alhou mla chegha ye, tiye olikhe opshi khane. Kemo nono Alhou lono ipeghi püzü, loni qhishi püzü, othakhala ghi, ovekisala ghi kümsü jumono, nono Alhou lo mlave aye, Alhou no nono avibu shi akeu, o needs tipau ithani kehu, pano tipau lo oghenguno, ayeghi polo kha kila ghi shi, akivi pe phe tsüngeu tsa, ile ipi pa tsani, ikiti ye ajo chighotoku lo ithulu ani, ikehu Alhou no, Kristo Jisü gholo, pa jukuvu, kini kulu shi akeu kiqi lono, nongu vehupu kümtsü lo, kumkho tsü nani. Nye kuchou esü, Bible akeu lono pisa ani, Bible akhau laghi atsa titi ake kaghi nengemu, hi akeu, pe pimesü ovini shi akeu lono tibo qo shi akeu kehu. Nongu no, momu nongu vehupu kümtsü lo pano kumkho tsü nani. Kuno, hile hi, ishi logila ino ishi njuni shi ani. Alhou tsüvekeu lono. Alhou tsüvekeu lono no ye kono, akagha kono, avekisa ye kono, shiluksa shiva kimi kuno la nge sha. Alhou ghenguno mlave aye. Pa Alhou ghenguno mlave kitikhau, iküxü lo avekisa thokha. Kum shimla vibe keu ye, nye, ishi kutolo, aküxü chebit po ye chimla phe. Kima Alhou ghenguno mla kina Alhou no, hikdo no hipau laghilo no, ikesü tsü hipau laghilo no, ikhakhe tsü hipau laghilo no, ikümgha tsü, ishipivitsü, ikhakhe tsü, ipikeu, tipaqo, aküxü shepe kutomo chiluvai. Ikithono, ino chighi saje süvekeu ghenguno, Alhou kümlapü saje lo ino kutbo vetsikeu ghenguno, khasü vetsikeu ghenguno, mlavekeu ghenguno, nia thokhana kum shimla vibe keu ishi kutolo, nitpo chimla phe. Kiho Alhou no nikjo no, avibu shi akeu pano ithani ke. Nikjo no pa ghenguno mla keu lo, kungugha lo, kini kipe kutsulukeu kumo kima ayeghi hipau laghi, Alhou no nikjo khüla akivi tipaqo, kutomo mla tsükeu. Hile hi, Paul no, Philippian kukuho lau, Alhou no nongu lo mla tsü shilo nani. Nongu no kiu mlava akina tipau ye kile mu kümsa shive mo nani. Ipikeu, shi kümtotsa keu lakhi le ishi ninguno ithulu ani. Kighengu, ninguno atsa hipau phe achini ke, it is impossible to outgive God. It is impossible to outgive God. Alhou no, nina Alhou lo chighi mlapa Alhou no, nina muku mlavenani. Nina Alhou lau shighi mla pa Alhou no nila lhobdi mla vena nike thono, Alhou vekighi, Alhou no akiungu na vekighi ningu ye khilemo Alhou tsümla nani. Tipau kiqe kuno mu, nina chighi tsa ye Alhou no muku, nina shighi tsa ye Alhou no lhobdi, nilau mla chile nani, ipikit po tsa kecho. Hile he ahole, akedo küthü ajo, tokulono chighi, ni acha kakdoi chakine. O kakini eno, o ghulo pekighi, amsü pesü ampiu gihulo. Tisha ye, pofushi obiale pichitsü nani, eno o tsaizü tukono yeli qole nani. Obiale shepchitsü nani, eno o tsaizü tukukono yeli qole nani. Ningu ye khile himo, vekighi Alhou tsümla ke. Keghono no kije hi pesü tsike na, Alhou no vekhabe na, olo mla tsüchile nani. Ikihu, ningu ye Alhou lo hipaqo aghi. Alhou lo mla luma sakeu, Alhou jukuvughengu no kutbul luma sakeu, ighono akhoto shi kümsane. Missionary Hudson Taylor. Ighono azumi qhopu missionary shikimi timi hipau no atsa lakhi shipi qhipa keu chulukeu ighono ilo vekeu hipa pesü shi ningu shikumto kleni shane. When God's work is done in God's way, for God's glory, it will not lack for God's supply. Kughono, Alhou kümla psa je tipau hu, Alhou pulo lono, Alhou gholau no, Alhou jukuvughengu no mlani kena, Alhou lau no, nilau shekchile tipau ighikeu. Khile himo ashikha shive monani. Küpülümiqo, niküjo ki gholau no Alhou kümla lo, chosa acheni kea, kutbo acheni kea. Süchile ghi, kümsüchile ju ghi, ningu ye Alhou kümla shi acheni keo. Kümsü lukhavilo no, ithu lukhavilo no Alhou kümla shi luma sakeu aghi lono, e hi Alhou ke, e bine chighi sa je ki peve, hi Alhou mla masa ke, hi Alhou lau no ighikeu ke, Alhou shikimthi masa ke pe, mla cheni keo. E ki shive nike pila, ili aveksa shi ani pu, athoka shi ani pu. Ili ivepu ipaqo, ipaqo, ipaqo ani pu. Ili ipaqo mla masa ani pu, ili lakhi shi masa ani pu, pi kümsü jukeu acheni kesha. Tishi moni, kimo Paul no ili hi Philippian vilo, eno Philippian kukuhou lau no, ningu lo pitsa keu ye. Eno Corinthian yesi lo, veki hutoi, Macedonia kukuhou no ki hutoi, ighono athoka aveksa shi ani namo, tipaqo kümsü jumo no. Vekighi, tsüvekeu no alo, tsüma sakeu no alo, kutake, küpha na, Alhou kümla shi lukena tipau pesü, ningu khani. Akukuho, Sümi Baptist akukuho hipau ye. Puka puza ningu ye. Chighi sa je kukuho shini keu no, nikimiji. Puti shi ghani. Küpülümi kutomo no Alhou kümla, hipaqo lo kutomo kutbo achekeu ithulu ani. Yephe tsa keu ye, ado ado lo yephe pesü ningu lo sü tsa keu ye, khupa je sa ani kena, o pele pele tipau ju pe nike ghono kumoi. Kebe yephe pesü sü tsa keu ye, niküjo küpülü reflect shi lu pe nike ghono ke. Keu khemla na niye, Alhou mla lo kimi timi shulu ani kea. I küpülü keu khemla na cheni kena tile jupu kela na. Ilki i küpülü philve masa kene. Ada, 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 ada shi cheni keo. Kümsü ulu ani kena. Akhi akhi kümsü la achipla na. Alhou mla lo ani kena. Alhou tsü lo ani kena. O küpülü i küpülü. Tile hina. Phulu nengine. Kiningu kümtsü lo tipaqo süpa tsa ngihu, tipaqo kiningu ishi kümsü ju masa ne. Alhou kümla hipau, kupu kuno shishi lu masa ne. Tisha uno de Alhou no pau kikimiye pau kupu kini, pau kikimi ghala shi alo shi, ni kukuho mi kükülo mla sü nani pe phetsü nani. We can never outgive God. Alhou vecheghi ningu ye Alhou tsümla kene kemu, na palo mla keu, küghüsü na, nilau shekchile, Alhou no mla sü nani ipikeu, atsa hipaqo pesü shi, Paul no, Philippi kukuho vilo, ighono pamlo ki kishiri, nongu no ilau mla keu hipau ye, kungale na aye ghilo. Nongu account tipau lo credit shi ani ke, küpha ani ke, tono shi agivi kümla shi achelo, ipi küpülümi haküthu akeu eno, okha ki ikha akeu kihu. Ningu pükapütsa no, aküpülü vecho no, nithoka niveksa nishuluksa kutomo anangi ke, ashekha le kahana anangi kimo, Alhou kümla hipau no, atuku shibüzü, Alhou mla thilma sa keu, Alhou tsa hipau bezü shi ningu, shikümto kile ghi ningu kümgha tsükila lani, ampe Alhou no ningu kümsü kümgha tsükha peni.